Ol tati ol sa gat stori yet. Ol i sa laik win yet ya. No, na mipela pasim bisnis wantem ol lain lo Lavongai. Em sa 1990, mas 1999 nabaut ya. Ol lain. Nogat, na mipela pasim bisnis wantem ol na ol i kam, na ol i kam. Ai, na sapos ol i stori tu ya, ol i stori, yu save, nogut olsem sa i tru. No, ol i kam tokim mipela nau, ai, brata, em sip bilong Noa i bin sua long Lavongai. Ai. Em tok, ai, na hau yu save se sip bilong Noa? Tok, nogat, na i tanim i go ston pinis. Em tok, ai, diwai ken tanim i go ston? Ai. Ol bai tok yet, ol bai tok yet. Nogat, lek bilong meme tu, mak bilong lek bilong meme i stap. Sabe la. I stap na long ai. Em tok, ai, yupla moa i fit olgeta long nil ya. Na win olgeta. Ai, bai ol i stori long bos korim yu stret. Bai ol i stori, ol i stori, ol i tokim yu olsem traipela sinek ya, diamond long het bilong em. Sapos yu kisim disla diamond, bai yu onim Kavieng taun olgeta na. Ai, fucking. Na na em sa stap lo Lavongai. 98, no, ol i kam na ol kam tokim mipela nau, mi liklik mangi ya na. Ol kam tokim mipela nau, tok, ai, buai tumas ya ples, na buai tumas ya. Na buai, ples blo buai. Tasol ol tokim olsem, ol i tokim mama bilong mi nau, tokim em. Tok, man ya, liklik man ya, bai mipla kisim go lo peles. So you know. Lo mi nau. Na yu harim ol, olgeta stori, yu harim pinis. Na ol stori nau, mi harim, mi tok, ai, yumi go. Yumi go. Mi askim mama bilong mi nau, tok, oke. Mipela go wantaim ankol bilong mi na kamap nau lo long ano, lo Lavongai nau, lo nambis nau. Mi askim ol, na haus nau we? Tok, nogat brata, bai yumi kalapim dispela maunten tasol ya. Bai yumi kam daun nau. Em nau bai yumi go raun. Kona tasol. Ai, namba 6 maunten mipla kalapim, mipla no kamap. Boy, mipla wokabaut wokabaut longpela taim moa, man. Mas namba 7 maunten nau mi askim, tok, ai Kevin, wanem taim nau yumi kamap? Wanem taim nau mi kamap lo haus? Tok, brata, em last one, last one. Mi tok, ai, last one em bilong longtaim. Longtaim yet. 1 hour ago. Ai, yu tingim, mipela kamap lo bot lo 3 o'clock lo afternoon, 10 o'clock lo night mipela kamap antap lo haus. Ai, fucking. Ol lain i stap bikbus olgeta. Tasol ol bai stori lo ol sa galas olsem tru ol i stap lo nambis. O, sori. Ai, apa? Big place ya. Lo, big place. Massive. Lo map bai luk olsem liklik ya na. Ye. Em i gat ol bikpela maunten tu stap? Ai, maunten tumas ya, mipela kalap, yu save mi liklik mangi tu na. Maunten tumas ya. Oke, i gat ol bikpela wara tu lo hap? Traipla wara tumas. Honest, looking at me. I sa, olgeta taim, taim mipela stap lo ples ya na, nem blo mangi ya Pita. Pita. Em lain mipela pasim bisnis wantem ol ya. Bai go galas. Na bai kam antap wantem ol pis na bai ol liklik olsem. Tok, ai Pita, sa ni ol karim aste ni ol go kilim, rausim. Go clear and get. Ai, na mi sa tingting, tok, hau na ol pis ya mipela sa kilim, mipla sutim ol sa bikpela liklik. Na mi sa paul na tok, hau na man i sa go na kilim ap mol ston, sutim ol liklik pis na go na karim antap. So taim mi bin go lo Lavongai nau, mi save stret nau, tok wai na i bin sa sutim ol liklik pis ya, bikos ol stap antap lo bikbus ya. Ol sa go galas lo wara ya. Ol sutim ol liklik mur nabaut ya, sa ron lo wara. Sana blo pis lo wara ya, bai ropim ol liklik mur na. Ai, tru ya. Na mi tok, ai, olsem na yupela go lo ples, yupela lusim ol bikpela pis, na yupela go sutim ol liklik mur gen. Pis, a? Honest.